जोहार गा पटवारी जनाब। जोहार कुमार, बैठ। सुन ना, मोर बेटा के आय प्रमाण पत्र बनाए के रिहिस। बन जाही। पट्टा ला दे। एक कनिक कम के बनाए दे का। तोर तो 25 एकड़ खेत हे कुमार। हाव, हाव। तो 10 लाख ले कम के नहीं बनाय। ओसन नि कर गा जनाब, छात्रवृत्ति नि मिली, कम के बनाए दे गा जनाब। छात्रवृत्ति एकदम जरूरी हे। एकदम जरूरी हे। 5,000 रुपया दे, 50,000 के बना दे। 5,000 रुपया दे, 50,000 के बना दे। 5,000 तोला दे। 2,000 छात्रवृत्ति मिलथे, 5,000 तोला दे। 150 रुपया दूँ, बना दे। कतिक देबे? 150। 150 रुपया। वाह। 150 रुपया दूँ। हाँ, तो भगा दे। अरे पटवारी। 150 रुपया देहूँ कथे, हैं? ए भाई, अरे पटवारी कथे। ठीक हे। ये नमक हराम पटवारी नहीं। और भाई, देखो। पैसा लूट। हाँ। ये नमक हराम। ऐसे? हाँ, पटवारी, देख मैं पैसा 2,000 रुपया दूँ। हाँ। 2,000 मैं दूँ। वीडियो बना दे। वीडियो बना दे। असन आँखी मारहूँ तहन बना दे, ठीक हे? ऐसे? हाँ। हाँ, बनी ना। पैसा लाने हस? असन आँखी मारहूँ तहन। 2,000 लाने हँव। चल दे। हो जाए। हो जाए। कैसे रिकू? मोर बेटा हे। ओकर बेटा हे। ओकर बेटा हे। तरफ लगा भैया ना। आज जोड़ के कुमार, कति ग्राम हे सर ना? 100 के, 100। 100 के पेट्रोल दे कुमार। फोनपे करो ना। हाँ। कुमार, पेट्रोल दे भाई 1 लीटर। ये डब्बा-उब्बा में दे के सिस्टम नहीं हे भाई, गाड़ी लेके गाड़ी भाई। भाई, 2 किलोमीटर से पैदल आत हौं भाई, बाइक के पेट्रोल खतम हो गे। नहीं तो गाड़ी के पेट्रोल खतम हो, ढुला के लाना तो गाड़ी में डाल दे रहितेंव, तो मुंह उठा के डब्बा धर के आ गे हस। तो गाड़ी लेके आ, गाड़ी में डाल दूँ। फ्री में नि मांगत हंव ना, पैसा म मांगत हंव। तो फ्री में मांग चाहे पैसा म मांग भाई, मैं डब्बा म नि दे सकूं। ए महाप्रभु, का तकलीफ हे भाई, कहीं दया दृष्टि कर यार। महाप्रभु, मैं डब्बा में नि दे सकों, प्लास्टिक डब्बा में नि दे सकों महाप्रभु, मैं माफ कर। त का स्टील डब्बा लेके आंव? महाप्रभु। हाँ, स्टील डब्बा लानबे, दे दूँ। सही पागल आदमी अस यार। अच्छा, स्टील डब्बा लानबे, दे दूँ। स्टील डब्बा में दे दे। काय जोरदार आदमी हो यार कुमार तुम। कैसे? पूरा पेट्रोल पंप में अतिक सुरक्षा के इंतजाम। प्लास्टिक डब्बा में मतलब तुम पेट्रोल ही नहीं देव। बात ओसन नो हे रिकू। हाँ। हम नहीं, हाँ। कांटा मारे हन। हैं? 1 लीटर के जगह आधा लीटर पेट्रोल निकलथे। हैं? हाँ, प्लास्टिक डब्बा में देबे नहीं, क्लियर पता चलथे। क्लियर पता चलथे।